Hello, my name is Amy. This video is about prepare for dangerous weather. Today I will be speaking in Karenni language. Video တခုနမှာ ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် က့ၢ်စူၢ်မီၢ်ချီကလံၤစ့ၢ်ထံတဟ့ၣ် အဟဲဒၣ်ပ့ၤအူ အထွါတကဲးန့ၣ် ပညဲတပျၢ်တ share ကဲန့ၣ်. ကဲတၢ်န့ၣ် မ့ၢ်ထၢဒူၣ်စ့မး ကၠီဖုတဲန့ၣ်ထၢဒူၣ်စ့မ့ၢ် ကၠီကနိၣ်တဲထၢမ့ၢ် ကၠီကူၣ်တဲထၢစ့မ့ၢ် ထိပၢ် ကၠီတဲဒၣ်လဲၤကျိပူစ့ ထိပၢ်ဒၣ်ပ့ၤလဲၤကၢ်ဆံးစ့မး စ့ကၠီတမ့ၢ်ယၤဟဲနၤန့ၣ်. မ့ၢ်တဲဟဲနမး က့ၢ်စူၢ်ဟဲနမး ထၢဒူၣ်ထဲချါ ဘၣ်ဒ်ဖိတမး စ့ညဲကဲတိၤပၢ်ဒီးကၠီတမ့ၢ်ယၤဟဲနၤဟဲ. က့ၢ်စူၢ်ဒူၣ်ကၢ်ကလံၤစ့ကၢ်စ့နတကျီစ့အခူအခါ ကယဲၢ်ဟဲ အ့ၣ်ဆိကဲးစ့န့ၣ် စ့ဘၣ်ကၠီဖးန့ၣ်စ့လံအိၣ် ခါလံနၤအိၣ်နတကျီစ့မး ဟဲအ့ၣ်ဆိကဲးစ့ပၢ် နကျီမးအိၣ်ကဲးပၢ်. ကဲဒၣ်န့ၣ်စ့အိၣ်ခါလံခါဘဲနၤ ကဲဒၣ်အိၣ်ယၤန့ၣ်ဒၣ် ဆဲးစ့အိၣ်နတကျီစ့ကဲဟဲနမးစ့ ဖၠါဒဲးဒွးန့ၣ်ကဆဲးဆဲးအိၣ်ထၢစ့ တနၢအင့နၤ အမ့ၢ် က့ၢ်စူၢ်ဒူၣ်ထၢဒူၣ်ဘံၣ်လီၤကျဲစ့ပၢ်မးစ့ကၠီကဲးလၢဆဲးကူစ့ စ့ကၠီဖၠါအ့ၣ်ကဲးပတူၢ်အခ့ပၢ်နမးစ့လံအ့ၣ်န့ၣ်ပၢ်နၤအိၣ်နကျီကီး စ့မ့ၢ်အန့ၣ်မ့ၢ်ဒၣ်စ့ ဟံၣ်ကဆါတဝံတဝၢနၤ ထၢရဲဒူၣ်ထဲကဲးပ့ၤမးစ့ ထၢရဲဟဲတိၤကဲးဒၣ်စ့ဟံၣ်ကဆါကဲဒၣ်ထၢဒူၣ်ထဲနမး အိၣ်နတကျီစ့အခူအခါနၤ စ့ဘၣ်တန့ၢ်အိၣ်န့ၣ်. ကဲဒၣ်န့ၣ်ထၢဒူၣ်ထဲမးဝဲဘၣ်ကၠီပရံဖိတ့ ဝဲဘၣ်ဖၠါကၠီခြဲမးတ့နကျီစ့ဘၣ်ဒဲးအိၣ်န့ၣ်လီၤကစ့တ့အိၣ်နကျီနၤ. အကဲဒၣ်ထွါထဲမး ဘၣ်ထွါထဲလၢတိၤခ့နမး စ့ဘၣ် ကၠီမ့ၢ်ပူၤဒီးဝဲကၠီအိၣ်ပၢ်ပရံဖိတ့နကျီနမး စ့ဘၣ်တန့ၢ်အိၣ်န့ၣ်ဒီး. ဘၣ်စ့ဘၣ်ကၠီမးကၢ်ခ့စ့အိၣ်နကျီစ့မးကျဲပံစ့မးအိၣ်ကဲး. ကဲဒၣ်န့ၣ် ထၢဒူၣ်ပၢ်ဟဲနမး စ့ဘၣ်ကၠီမးကၢ်စ့မးကျဲပံစ့နကျီစ့မးအိၣ်ကဲးအိၣ်ပ့ၢ်ကဲကျဲစ့နကျီနၤ ပၢ်ဒီး စ့ကၠီမ့ၢ်ထၢအိၣ်ပ့ၢ်ကျဲစ့မး ခြီကၠီကဘၣ်အူယူၢ်ကၠီတိကၠီကျဲပရံဖိတ့ အူယူၢ်ကၠီခိကျဲစ့နကျီစ့မး စ့ဘၣ်ခြီကၠီကဘၣ် အူယူၢ်ကၠီကျဲနၤ. ကဲဒၣ်န့ၣ်စ့က့စ့ညါန့ၣ်စ့ဟံၣ်ကဆါနၤဟီ အအိၣ်ဖုးန့ၣ်လဲၤကျိစ့တမနုၤ က့ၢ်စူၢ်မး ထၢဒူၣ်ကဲးပၢ်တမနုၤ ထၢထွံနိကဲးဒၣ်ဟံၣ်ဒီကူစ့နကျီစ့ကဲဒၣ်စ့ညါမး စ့ဟံၣ်ကဆါတဝံတဝၢမး မ့ၢ်လၢမ့ၢ်ဖိကနီၤထွံကၠီရဲကထၢကျဲစ့နကျီနၤတမနုၤ ထၢက့ၤဒူၣ်ထဲကဲးဒၣ်ဝဲဟံၣ်စ့ စ့ကဲဒၣ် တန့ၢ်အိၣ်နၤဝဲက့ၤဟဲနမး စ့တၢ်မူတ့တ့အိၣ်ဒၣ်ဟံၣ်စ့နကျီနၤဟီ ဖၠါ စီဆူပျီရဲအပၢ်ဒဲးထဲလီၤဒၣ်ထဲလိခူနၤဟဲနၤ. ဘၣ်စ့အဒီဖိနမး ထၢဒူၣ်ထဲကဲးကရဲဘၣ်ဒ့ဖိတ့ဟဲနမး စ့စ့င့ဟဲနမး အဒိမ့ၢ်စ့လီစ့ဘၣ် app ကူနၤပၢ် စ့ download တၢ် weather app နၤပၢ်စ့မဲာ်ဘၣ်နၤ ဘၣ်စ့အိၣ်ခါလံခါဘဲနမး ထၢဒူၣ်ထဲကဲးကရဲဘၣ်ဒ့ဖိတ့ဝဲနကျီမး ယူၢ်လီစ့ဘၣ်နၤပၢ်. ကဲဒၣ်န့ၣ် ထၢဒူၣ်ထဲ တမနုၤကလံၤစ့ပျၢ်လီၤဟံၣ်စ့ ဟံၣ်ကူမိၢ်မိၢ်ကဲ ကလံၤစ့ လူၤကၠီပျၢ်ကဲဟံၣ်စ့နတကျီစ့ကဲဒၣ်အိၣ်ဟဲနမး အ့ၣ်က SES phone နၤ. SES phone number နမး 123 500 ဟဲန ကလၢတ့မး 123 500 ဟဲ. ကဲဒၣ်န့ၣ်စ့က့အိၣ်တဲာ်ကဲဘၣ်ထၢဒူၣ်တဝၢကျါမ့ၢ် ကဲဒၣ်န့ၣ်ထၢဒူၣ်ဟဲထွံဘံလီၤစ့နတကျီစ့ တမနုၤ စ့က့အကဲဒၣ်ဘ့ၣ်နၤဘ့ၣ်ရှ့ဘ့ၣ်စ့ စ့ကဲဒၣ်မ့ၢ်ထၢဘ့ၣ်န့ၣ်တပျၢ်တရှ့နမး အ့ၣ်ကသုညသုံးလုံးနၤဟဲ. အိၣ်ခိးန့ၣ်ခ့နၤ ကလံၤစ့ထိပၢ်ရလ့ၣ်မူဒါဟဲ အိၣ်နကျီခီခဲပၢ်ရ စ့မဲာ်ပိာ်မးကါဒၢတဒ့ကူစ့နၤ အဟဲတိၤဘ့တ့ထိပၢ်ရစ့ဘၢစ့အိၣ်မ့ၢ်အိၣ်ခါလံခါဘဲနမး ဒၢစ့ အိၣ်မ့ၢ်အိၣ်ခါလံခါဘဲစ့တဟ့နမး အူဟဲ empty စ့ဘ့အိၣ်တရံးတရံး empty စ့ဘ့မ့ၢ်ခြဲတ့မး အပိာ်မဲာ်ဆ့မးကါဒၢတဒ့ကူနၤ ပၢ်ရ အံၣ်ဆိပ့ၤကါဒၢစ့ပိစ့ဝဲ စ့သွါစ့ခိၣ်စ့နတကျီနၤ အံၣ်ဘ့ၣ်ဆ့မးကါလိ ဆဲတွဲဆ့မးကါလိနၤ ဆ့န့ၣ်အဲမ့ၢ်တ့နၤစ့စ့င့တိဟ့နမး. တဘှံးဟဲ.